bann benediksion. Se sa apot James inn dir, vini nou dir seki Dieu inn fer. Dieu inn fer bann gran mirak, li pou fer ankor bann gran mirak dan zot lavi. Nou Dieu, li pa enn Dieu de povrete. Al lir Ezai, li dir li pou amenn tou larises devan to laport. Bann dimoun dan tou pei, bann lerwa pou vini pou amenn kiksoz pou twa. Lor li pou twa. Parski tou belong pou Bondie. Amen. Tou sinpleman, nou bizin s'ankre nou avek Lespri de Dieu. 24 lor 24, Papa, mo a to dispozision. Dir mwa ki mo bizin fer. Papa, ki mo bizin fer pou twa la? Yer, avantier, bon, le Per dir mwa, pran Labib, to lir. 1 er ou 3 er, ziska tan ke mo pran Labib la, mo lir li for. Mo kontan lir for, mo pa lir trankil, mwa. Savedir, kan Dieu pe koze, mo fer lavwa Bondie, pou mo kone Bondie ki pe dir, a? E kan li pe koz pou Zerizalem, mo koz li pou mwa. Parski kan li dir li pou amenn rises dan Zerizalem, li pe dir sa pou Padma osi. Amen. Tou seki li pe koz pou lezot, li pe dir sa pou zot, met zot non, dir sa. Papa, to dir to pou amenn rises, to pou les mo laport ouver pou tou bann rises di mond li vini. Mo kone li pe vinn kot mo lipie, Papa. Mo pena, mo dir zot, mo travay, kouma dir, kouma bef. Mo ti dir, Papa, mo pou ena boukou kas. Non. Travay kouma bef pa pou donn twa larzan. To pa vinn pares, non. Me labenediksion, Labib dir twa, dan Proverb, li dir twa, se pa to travay ki pou amenn twa laprosperite, se labenediksion de Dieu. Alelouya, amen. Savedir, mem si to travay tigit, si ena labenediksion de Dieu, li pou raport twa boukou. Me si to pe travay boukou kouma enn bef, kouma mwa, mo'nn fer lexperyans pandan 10 an, me li pa amenn twa laprosperite, to vinn zero plis ki zero. Me to bizin Dieu avek twa. Sa tigit ki to pe mete pou Dieu la, li pou prosper twa plis ankor. Amen. E mwa, mo ti dir Dieu, mo pa ti kontan rises, mwa, mo ti kontan zis priye pou legliz. Me lerla toultan mo pe marse, momem paster, momem pe marse par lakaz, momem pe rant dan bis. Bann dimoun get twa, zot pa interese ar twa. Zot kone sa? Zot pou bizin trouv laprosperite de Dieu. Alor, se pa enn soz, en, zot pran loan, tousala, zot pey li. Me selman zot bizin progrese dan lavi. Lapovrete, se pa de Dieu, en. Mo pa dir zot vinn greedy. Mwa, mo pa, se pa ki mo pe rod zis rises, rises, non. Avan tou, se le travay de Dieu. E Dieu pou amenn tousala dan to lavi apre. Alor, nou Papa, li kontan nou. Nou Papa pe dir, li dir so bann profet, bon, li dir Zeremia, si twa to pa ale, si to pe gagn per zot, mwa, mo pou fer twa tranble si to pa ale. Alor, nou bizin ekout nou Papa. Nou Papa kontan nou, nou Papa pou donn nou tou seki nou le. Tou seki nou bizin, se met so travay an avan. Kontribie dan zot legliz, fer seki Dieu pe dir zot fer, pran zot Labib, lir, lir, lir li. Bondie pe koz ar zotmem, Bondie pe koz ar zotmem. Li pou donn zot bann gran, gran sekre. Amen. Mo koz ar Dieu, mo dir, Dieu, ki mo pou fer, mo bizin transpor. Mo tann Sintespri dir mwa, al pran enn loan. Si mo ti ekout limin, mo krwar depi ler mo pena okenn transpor. Me Dieu, li pou diriz twa. Li pa ve dir mo al pran loan kouma enn fol, non. Non, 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 non. Premie fwa mo'nn pran enn loan, mo'nn pran li pou leminister. Alor dir Dieu, Papa, mo bizin sa, mo zanfan bizin sa. Ki mo bizin fer? Leternel pou dir zot, parski se zot Papa sa, li pou pourvwar tou zot bann bezwin. Zame zot pou mank manze. Zame kape zame zot pou mank manze. Dieu Leternel, li kontan zot, zot Papa, li kontan zot, li pe dir, amenn mo bann zanfan. Li dir so bann profet, li dir so bann profet, ale, al koz ek zot, dir zot vini. Amen. Zot rapel listwar de Jona, mo gagn riye ar li, mwa. Li dir Jona koumsa, li dir Jona, ale al koz ek mo pep. Jona pa'le ale. Kifer li pa'le ale? Li kone Bondie pou pardonn zot. Li ale, li pou al dir bann-la, kan bann-la pou repanti. Nou Papa ena enn bon leker. Enn de kout mo dir, "Papa, be kifer to leker kouma?" Enn ti moman to kriy ar nou, enn ti moman to korek. Enn dimoun kapav move, me Bondie pou pardonn li. Nou papa kontan nou. Alor, se sa laparol azordi. Nou papa pe plengne pou ki zot res ar li. Zot papa pe plengne. Al lir Ezai. Ena mo krwar 66 sapit dedan. Al lir Ezai. Se sa mo parol azordi. Pa dir zot, "Papa Leternel, si mo'nn fer parey kouma lezot, eskiz mwa." Mo'nn dir, "Papa, mo pa kone lezot si pou aksepte twa. Mem komie video mo pe lanse, mo pa kone si bann la pou aksepte twa. Me servi mwa, servi mwa, mo le to servi mwa. Sel zafer mo kapav fer, se fer to volonte. Me lezot, mo pa pou kone ki zot pou le." Nou, seki nou fer, se lans laparol de Die. Demin, kan nou ena pou ale, nou ale. Amen. Se sa. Bondie beni zot e Bondie kontan zot. Amen. Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Labib dir, lor, larzan apartenir a Leternel. Si zot bizin lor, ki zot bizin gete? Leternel. Si zot bizin larzan, ki zot bizin gete? Leternel. Selman, nou ezite pou demande parfwa. Nou pa tro sir. Zot kone, ladernie fwa, mo ti mank inpe. Mo ti dir zot ladernie fwa, mo tousel mo pa kapav fer enn evanzelizasion. Zot, zot tousel pa kapav fer enn evanzelizasion. Me si nou tou, nou met latet ansam, nou met nou larzan ansam, nou kapav fer bann gran gran kiksoz pou Bondie. Amen. Bon, fer evanzil par lafwa la. Pe get latant, pe get latab, pe get sez, pe get manze, pe get van, pe get transpor, tou. Mank kas. Mo ti bizin al pey pou lafis. Mo dir, mo ti pe donn lamwatie. Enn kikenn avoy mwa larzan depi deor. Mo dir, "Didie, nou ale nou gete komie, kan ena 1000 roupi, mo pran 1000 roupi a mwa azoute." La nou ale, pey la avoy 10 000 roupi. Amen. Selman mo res dan silans, mo dir, "Segner, mwa pou koze, tansion mo fer erer dan seki mo pou koze, to pa exos mwa. Alor mo pou res trankil." To kone ki mo bizin. Parski kan nou koze, nou mal pronons nou parol, nou lapriyer. Bondie pa exos nou lerla. Li to demande, to demann mal, akoz sa ki to pa resevwar. Mwa, mo ti res trankil, Segner, to kone ki bizin, Segner. Kikenn avoy 10 000 roupi. Enn lot frer donn 3000. Enn lot frer donn 5000. Enn lot donn 3000 ankor. Li ale koumsa. Enn kikenn ti fer enn semans, premie semans, fer 5000 roupi. Ti redone. Mwa, ti pe ezite. Ou pa pou dir pran kas. Gagn bann don koumsa, me selman pou lev de Die sa. Bizin dir amen. Pa kapav dir, "Ah non, pa bizin." Non, pou lev de Die sa. David dir, "Si to ramas lor, larzan." Bondie dir, "Bann la, ase, ase." Kan li dir, "Done." Bann la ti pe vann zot lakaz, zot later. Labib dir nou, pou legliz, e dan Ak de Zapot. Aleluya. Kan legliz debout, se pou sa, nou pa gagn sibsid, nou pe aste later 3 milion, nou pe aste loto, bann paster an plin tan, pe gagn 20 000, 10 000 roupi, kot zot gagn kas sa bann la? Me zot pa kone Bondie, lasours la, li lao, nou aprann done pou resevwar. Aleluya. Nou kapav ena tou, nou posed tou, selman nou pena Zezi Kri. Savedir nou pena nanye. Nou kapav pena, kifer nou ena tou? Parski nou ena lavi eternel. Apre lamor, nou kone kot nou pe ale. Nou ena tou. Ena dimoun ena tou lor later la. Me apre lamor, zot pa kone kot zot pe ale. Ki pe atann zot? Ki pe rezerve pou zot? Ena dimoun, kan zot malad, zot dir koumsa, "Ah, Segner, ki pese ki mo finn fer?" Zot priye, ki pese ki zot finn fer? Zot kone ki pli gran pese? Ki pli gran pese? Pli gran pese, se seki ou refiz ekout laparol de Die. Ou refiz pou met laparol de Die an pratik. Se enn pli gran pese sa. Kokin, zoure, touye, sa vinn apre. Laparol de Die. Gard laparol de Die dan zot leker. Zot kone dan le dernie tan, Labib dir koumsa, boukou lafwa pou refrwadi. Zot dakor? Amen. Se laparol de Die sa. Lemond, li pena lafwa, li. Nou ki ena lafwa. Bondie pe koz avek nou. Laparol de Die pe koz avek nou. E nou trouv sa. Nou trouv sa dan legliz.